Thang bia thu, zat bia thu dung mamei hei, ani guay tan chap mamei the, kamei rina, kamei ni colonel the, kamei armory khou bam mamei the, sa gay ku ngam kamei the, na lam thu ai sa di the, kumna, kaikhun khou, khuammei puat sak akhat nai da pi zaeng ni ra than da puni the. Kum makmei tuang, khuay kham lou na, ZUF thu guang saimei ta ping di ki, kanu ta kau tau lou tuang di ki na tau viral tat bammei lam khou tei. Kummei lau lau na ta kai na thu khuay na sa la khe tu tuang thu ning tuang ni tiki. Mei tari na public guay ta confusion ngan sek nai nimei zaeng guay. Thau kum makmei, thau kum mei, thay makmei. Plus ZUF ti hei kummei tuang thu twmei thay makmei thu. O kachang lang khwang ding e twna laalou nimei tuang ngan sek nai bi zaeng de na. Mei video hei kasiam da bi tuang e. Kumna mei video khou ai mata khat na, na khat lou pung e. Mei pu tuang te, mei pai na ni chu bam tuang e. Tei password na laalou ti. Chu, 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 chu. Tina tiking khat ta lou na de. Wan khat ta. Pru liang ti nai khang e, atuang kha. Kan tum kai tum talai. Kai luang ka. Tau kum king ni ko. Ha, ka lal. Mei lal ka ba mei sa mi ko. Oh, se ni mi ko. Tuni kang ni inauguration ko. Lou wo. Tau khanang si kang. Mei tuang viral tat bammei lam ta, viral tat bammei lam ti e sw than lou nimei ko. Rai liangmei khou kamei ri sa bammei puan, khammei puan khou kamei ri samei tei. NSCN-IM ta support sw e tu bi zaeng re, ata sw da pandi ki twmei tei. ZUF hei asai na na. Nang NSCN-IM ta lei puan ne tu bi zaeng gang khat ta sing. Phut chai lou mei ni mai, ban kai lou mei ni mai. Ni, ZUF na, nang NSCN-IM ta nang support sw cho tu bi zaeng. Bai lou mei ni nai, phut lou mei ni mai, tu pla. Bai sai lou mei ni mai. Tiki ZUF na, NSCN-IM ta ring nim mei phau na. Ban pa khat sing kai mana pat lou e. Ni, azu tha rim ni, ring nim ku mai. Nung ba tu ri kathum thei, tu pul tu mei thei. Phai lua, yoi, Noney mei, Pakuya. Noney mei, kum tu kum ji mei, luang sum mei. Ai zu nim kai mei bat yung khat sing, ban pa khat sing kai lou mak ge anu. Ai te ZUF. Kum la tu na, lat the tu na pang sa sa na bam mei tei, rai liangmei khou ai nang ta sa lou ni, nang pum hei NSCN-IM bam ni nu e. NSCN-IM mak bam ni nu e. Kum bi zaeng de nang ta thau cho tu mei find out nei sw puni, find out sw mei hung gu khou. Nang hapta khat lung gu kum e thu nang guang na apologize sw mei ga, nang ta ram khat sing sw bam tuang mei. Hei ti klat khat the. Kumna pung ring luang deng khou nam dau kai na ram na, Zeliangrong United Front ta tau na sing guang ling lou o tu tiki, guang ling lou mana kanu ta kau the tiki guang sai mei ta ping na, kanu thu guang sai mei liang lai puan na. Tu bam mei tei. Kaba la thai tek tek mei tuang e. Ni, kaba la thai tek tek tuang e. ZUF ri pung ring luang ram khou nam dau lou mei tun. ZUF ta guang kau lou mei tuang ni mai. Sa ni sa tau pi tuang mak e. Kumna sanggai lung de kai na tau ling e tai tu mei sin thai mei nu wai. Ni, ling sa kha. Kumna, kanai mei khou, kei phun dai zaeng tuang lam tei. Kei phun dai zaeng khou aniw ta, ZUF ta guang na chief guest na sw lou o, guang na na sw lou o, tabui na sw lou o, tu tiki kanu kau mei ta ping na guang da mak khe, tu na sa mei tei. Khat sin ZUF guay ta. Sian tau lou mei, chau tau lou mak ge. Ni, sian tau lou mak ge, chau tau lou mak ge, kum mei zaeng de na. Tabui zaeng de makam guang di khou, makam Zeliangrong mei ram khou, zati baihmei rina, Zeliangrong mei tuang futures, Zeliangrong mei tuang kaikhun lam, Zeliangrong mei ri dim mak na. Tabui zaeng nation tuang issue e na baihmei ta nang zati baihmei ta kau guang na, zati baihmei tuang issue tan mamei. Kummei nunc guay ta kakai kaikhun ta, nation tuang khou zay kai lana sw bam bi zaeng de na. Anu ta sian tau, kakai pou ta sian tau lou mak bi zaeng de tu na. Pat na akai liak mei ri ka be. Ni, kamei kapum kahak e pat na kap tuang the. Tabui zaeng rui. Anu khou sian tau e na sa bam ti tabui tun sian tau na. Kat sin sian tau mei kaba le thai. Guang sai mei ta ping e tu bam mei ne. Guang sai mei le ZUF kak khou asai ngan na relation mai. Mei khou ai than tiak tiak nu ne. Guang sai mei ta ni ahu pai khat sin ping ma. Ni, ZUF rui guang saimei ta hu pai khat sin ping lou mei. Nai than na thay o. Lat sai the NSCN-IM ta blame sw kumna sa puni bi zaeng hina. Nagamei tuang issue khou. Zeliangrongmei tuang issue hei. Rai nung na re ZPC movement ganv khou rui na. Professor Gangmumei has already declared. Salou tan kamei puat te the. Zeliangrong issue is within Naga nationalism, Mr. Muivah twna. Professor Gangmumei rui salou tan de la de na. Ni. Kumna, independent sovereignty phangmei, kum de flag phang makmei, mei lam di thu ganv khat na ris ni, anu ri tin sa bam di. Phangmei phang lak ni mei thu kandihmei ri thay bam tuang ni the, mei lam khou ti sa gay the, NSCN-IM ta aniu rui against sw kum. Naga National Movement twmei NSCN-IM nam mak ge. Ni, ke tin sw bam dai, si tin sw bam dai, ganv khat na tei sing aniu against sw mak ge. Kumna NSCN-IM liang lay puan ne tw pi zaeng de na, public akhat ta sing sai nganv ZUF rui bat kai lou mei. Karana pingdu na sa tuang de, mei tei ni. Kumna than tiak tiak na salou khang. Kamei de na, guang saimei le, akai Zeliangrongmei, makammei tuang, guang di, kandi le twna, ramrei riat khang, tau na ZUF tu guang linglou o twna sa bammei tei. Adau pi nai sin ZUF ta sa tau me, hei lang ti the. Sa tau me, guang saimei ta ni ping me. Sa tau me. 1992, 93 khou ethnic clash ti thu. Nagamei ri hamh ai mei ta. NSCN-IM rui na kaling sai ti thu. Aniu, kaniw tuang NSCN-IM hei ke le 1987 khou 88 ni. Khou fraction pat tan rap twmei tang hei kaniw strength rau tu ki thai lai na. Aniu area khou guang na, Sir Joyful Luikham kanu rui na, khutun hiri guang na create swlou na, Naga Limgat form ti swlou la twna, NSCN-IM ting guat ta dut khang twmei policy khou, ri pat kamei tuang. Game na de mei tei ni. Mei tei Nagamei le na, Nagamei le Kaumei ri twna sa rio. Mei ganv khou, Ukhrul District tuang chaeng khou, ni. Ukhrul District tuang chaeng khou, guang saimei nunc guay, lungc lum bam de. Tangkhulmei guay Imphal kai ngang bam de ram khat sin swmei. Ni, Nagaland khou, Athibung le twna tat kaluan chui ri bam de. Ni, Kuki Darlong ram ha, adu da Nagaland Dimapur khou, guang saimei le Nagamei guay lungc cham na tu cham zang cham bam de. Ri sw bammei ti thu, Tamenglong District na khou de ri sw bam a. Ni tau thu nunc ne district tu tat nai. Tamenglong District, some parts of Churachandpur, some parts of Kangpokpi District, mei khou thau khou ching bo ta tike. South Zone, ni. Mei ganv khou tei, Nagamei ri twna thu, Nagamei le Kaumei ri tw thu tu. Baihmei Nagamei thu ri sw mak ge na. Ni. Theimei ni baihmei thei kaloumei. Zeliangrongmei na de theimei. Mei ri khou tei. Ni. NSCN-IM rui ri kha kambo mei ganv khou tei. Problem create swlou e tiki. Ri khamei NSCN-IM rui. Saruang ri ganv tukumna. Mei ganv khou tei. Limgat twna. Form swlouna, IM rui na thu form swlou tuang the tiki. IM rui ri dau duangmei Guidiang. Ni. Samuel Zendai. Mei kanu ri ri sw kai tuang ning cho. Mei zaeng khou Guidiang, NSCN-IM hang tamei ti me tw pi zaeng. Guidiang ta karana trau ti sau e. Ni, Dengkhung Chingkau khou. Swluai ni the na. Karana trau ti sau the. Kummei zaeng, Zeliangrongmei tamei de ti lak e tw pi zaeng. Namphu IM tan nai, tanmei the kap luai tang e hei. Ni. Kumna sw kamei ri e. Kumlana ZUF rui na, Kaumei le line nai na tw bam tei. NSCN-IM kumna, NSCN-IM rui na, guang saimei ta collective leaders khou nai bam de. NSCN-IM khou, Kuki region nai de, Ma region nai de. ZUF khou khat si mai. Kumna kamei thau cho, Kukimei le, Zeliangrongmei makammei, ramrei riat bammei khou. Ni, thau cho, mei rui na, rang khat the, kummei a, Zauzeng Tek le, khou tun hei, kaiphun dai zaeng hei Kaumei tuang lang, mei rui na, akai Zeliangrongmei makammei ram twna nang, tauling na riat bam khou nang thau cho tw pla re. Guang saimei kandi Zeliangrong ram khou mai tw pla. Nang rui guang saimei khang ramrei riatna ti bam thau, nang thau na cho. Guang saimei thu apui puang kai rap. Rei nung, Haokipmei ri ganv khou rui na. Pei kasau thau khou rui na thaumei. Guang saimei rui akai ta daw kai kamei. Mei ri te, anu khou te mbum na bam di. 1992, 93 ri thu ri hamei. Mei thei gay liang the akai. Thau cho guang saimei ta ping na lung bam mei. Nang tike nang mei gay mak mei. Nang guang saimei khang kum zaeng, Zauzeng Tek le, Rasuan, kaiphun dai zaeng, nang tabui zaeng, ramrei riat tuang. Pung ring luang le, kot leng ka khou nang thau ri, ramrei riat rui na, nang thang, thau ri, authorize ti bo. Thau cho mei ramrei riat mei. Makuiluangdi khou ri kahau la twna, Zeliangrongmei ram. Makuiluangdi khou ri kahau na, Bubuan Chingphai, Kasaram, Zeliangrongmei ram. Pum la na, rang kha khou ri na, Haflong, ni, rai khou tho, New Cachar Hill tu bam te, Dima Hasao tu ta kan the, ni, Asalu kai ngan ma, ni, kum ti, Baladan thai ma ke, Haflong area guay ngan na, akai border hei, Makuiluangdi khou ri na, akai border de, guang saimei ram khat si mai de. Kai mai khou lung bam mei, Zauzeng Tek lung bam mei. Hei zu mei guay hei guang na, kai khou am bam tuang na de. Zian na ti lung lou palat na de. Ka kandi, guang saimei kandi, Zeliangrong makam kandi, khou khat si mei. Nang thau na cho tw pla re. Kaumei ramrei riat bammei khou. Nang Kaumei khang kum zaeng bam ti bam tuang. Nang tike gay mak liang mei. Makui luang di khou ri na, Bubuan Ching phai, Makui luang di khou ri na, Assam, New Cachar Hill, Asalu kai ngan mei, Haflong gut ngan mei, Zeliangrong mei ram, mei khou guang sai mei khat si bam mei, kum na, Peren District, Kaziranga Wildlife Sanctuary tuang border khou rui Intangki Forest khou ri kahau mei, Mizoram border pei kasau thau mei ram phau na. Guang sai mei khang ram kakan kadi khat si mak e. They were just a refugee. Refugee swna aniu kandi khou guang na lung khan bam tuang na de. Nang thau cho ram rai riat khang kau mei pu khang. Zeliangrong mei ram hei, Churachandpur district khou kan sek nai. Zeliangrong mei ram hei, Kangpokpi district khou, aniu guay tuang parts gay thu de. Senapati ram khou, rang khat mei ram khou lung ta kamei ta, mou mei pou mei ram khou lung ta kamei ta, nu sa mei. Ni, kum mei zeng de na, apum hei, nang pum hei, nang tuang identity the. Ai Makui luang di khou ri thau mei, Bubuan Ching ngan lung mei. Ai Makui luang di khou ri thau mei, New Cachar Hill, Asalu kai ngan na lung mei. Peren district khou ri pei kasau thau kai na lung mei hei. Aram adi e twmei hei. Apum ring bam san thu, makam ring bam san thu katuang identity the. Nang ra na tuang identity nang preserve sw ngam mak. Nang ra na tuang identity thay mak na. Nang thau cho guang sai mei khang ram rai riat bam mei hei sai. Guang sai mei ram nai na swna, nang ram rai tau ring ta bam khou. Guang sai mei ram nai na swna. Kei phun dai zeng le. Kanei ka khou nang de guang sai mei ram, ram rai riat bam khou. Nang thau tuang. Guang sai mei nang ram ti bam khou nang thau cho tu pla re. Kum mang cho. Guang sai mei ram khat si mai. Guang sai mei the aniu ban bang khou lung bam tuang de. Kutun kanu khang Zeliangrong United Front khou. Kaniw ta riphian khang la mei NSCN IM kumna. NSCN IM khou tu Kuki region Hathiabung khou nai de. Collective leadership khou nai tat bam de. Tiki asai ZUF Zeliangrong United Front khou. Guang sai mei kakia kalai di sing kazau mei. Guang kai mei ta kasu mei. Guang sai mei ta anu thai mei. Guang sai mei thu apu apau kin khou. Apu apau kin khou rui na ri sw kam guang kamei ta. Pei kasau thau kai kan na. Aniu ta dau han ngang na. Tau Siampat aniu ram de, Naphau aniu ram de, Muantha aniu ram de, Luangpi, tau guang sai mei Gangte mei lung mamei Luangpi anun ram de, Gaubizeng aniu ram de, Laikuat aniu ram de, Ziphun kau aniu ram de, Naphau aniu ram de. Hei Churachandpur district Tingkwang the Hingliap. Aniu ram the, Mizoram border pha. Makui Luang di thu ri lung kai, Makui Luang di thu ri lung kai ma. De, tu nang thau cho, asai voice message sa bam pu tai. Nang thau cho, ram rai riat ta bam khang, guang sai mei ram rai ti bam khang, guang sai mei khang ram ti bam khou nang thau cho tok la. Zuran kau bam si thai mo tom ta. Mane koi. Zuran khau tu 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 yang kau. Nang nu thi nai gai, gai mang ma. Khamai tu zuran ne tu bam kau tra. Pai phai khamai ta. Khamai ne. Tau Khanpi tu bam ta. Khanpi, zuran. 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 Zuran tu na. Mai tang, tau hai, kum ya. Yoi dang kha ram tu. Daniel ram tu. Bitiang. Bitiang. Bitiang la phok tu bam mi hai. Rang khat thu de, dui peng lan pu thu de, khoi ruak bang thu na de. Ni, Zeliangrong mei kandi khou, pei kasau thau, khuri ku damei, makui luang di ngan. Bubuan ching le Asalu khuri thaumei, Peren district ngan, guang saimei ram khat si ma e, Zeliangrong United Front de guang saimei tuang ping tuang mak e, Zeliangrong United Front khang Kuki region mak e, Zeliangrong United Front khou guang saimei gang khat sin tan tan mak e. NSCN IM khou Kuki region nai, collective leaders nai, Tatar pei na nai, kaumei na nun. Mei tei, mei na ri sw bammei tei, aniw ta suk na na. Zauzi pi zaeng re. Kamei de NSCN IM ta support sw ta kamei ta anu khat sin lat sa mei. Tiki kakai kaikhun, rui kui. Simei kumna kapian ra khang kapian na. Kamei ri na, hun na sw bammei tei tho. Kamei chap chamei, kasei thau mi, kamei gang khat ta, usit mana sw tuang e. Kumla twna, than na sa lo pung e, khutun hei, DG Robert de kaina, kaiphun dai zaeng khou, tau lingmei ganv khou. Anu ta sa tau mana, kanu ra na kaning ning swna, Zeliangrong kandi khou sw pi zaeng rui. Anu paka bi, pakamei ganv khou, Chief Association, ni, Taiphay Lungrian Chief Association, Aplau Zengdim kanu ta. Atuang office khou gu re, hom le anei e dung bammei. Khuay ding the, lan ding the, nangnu ta kaw taw lu makmei twna sa e. Ni, anu ram suai di thi chau. Na nung guay ri na kanu ning ning swna. Kasiam ta kamei puat de. Anu Chief Association ta sin ti thay makmei puat di de. Na guay ram khuay te, anu ram khuay di the. Lan the twna. Guna huay tuang the. Ni. Nang ba le thayna nang sa re. Kumna nang khwang e. 2014 tuang, 24 tuang, Saruang ri gan, tatmei gan, rang khatmei gan khou. Nangniw guay ri na, Hebron tu tatna sa the. Sa tiki training master khang mei ti ngam mak khe twna sa e tw pi zaeng ri na. Sergeant Chui khou, sa lou tina, apum kahak khai, azuan anang ta thu de pan ari, arang khat, Saruang ri gan khang training pati ta thu de na ti the. Ni, first batch ti raimei ai the. Twmei kap cham loumei ai the, mbu swmei thiak cham loumei ai the, kage nai pui thei thu twna. Kum tiki, mei luan khou tei na kahiak khuam thau thina. Kanu ha. Ni. Mei kau guang the, mei nai tei rui na. Mei nai tei ai pistol khat na simpa khou re e, kathiak gay mak khe na ai han the. Number 2 khou, Zaiku luang khou kaina. Aniw tuang tau GHQ commander Saron de training kai ti da the. Athuan khou mei kasam tu pun the twmei nai ha. Ni, NSN IM ta kau kai thina. Ring nin na swluai dut khang tu tuang the anu ta. Mei tei aniw guay pau phang da rei thina. Hei duak the, hei duak tiki NSN IM rui round sw gulat na kanu, anu bammei tun guang na, bam lin thina. Kum rau khou tu mei tu usin mak lang di ke twna. Pat da the, kamei ri sing pat tuang the sar gay mara. Patna kap the nzem na khat hei da the, khutun tine. Anu ta swluai dut dut lu khang sw tuang the. Ni, Taiphay Lungrian thu bammei guay ra. Ni, South Zone bammei guay ri swluai dut dut lu khang sw tuang the. Kummei tiki duak the ra ri zial na pakap da the. Ra ri nu, ti mak khou tu. Mei gang khou tei Martha the, RNCM tuang President the, Manipur tuang President the, bai baimei the, Secretary the, guang na tau siam zaeng khou. La, kanu guay ri paper pat da di dui. ZUF ta support sw da la khai Zaiku luang khou kamei zaeng. Tabui zaeng, nangnu re anu ta swluai khang sw nga la na, tabui gan khou. Kanu ra na ping da la na, khuay thina guang khuay damei. Tau siam zaeng khou. Martha le kanu guay. RNCM tuang President le kanu guay. Guang na khuay dana. Mei kau tei. Aniw cham pi zaeng le. Tabui tabui sw bam ne. Mei pey na kuak kari na lung di ding khou twna. Kuak lu da muay the tine. Ni. Kum la twna, Manipur integrity swbak khang mak ge twna, swbak la ge twna, zianchui ri suai sw kan the, amei kahak how the. Ni. Oi, Manipur taimei ram aniu integrity swbak khang mai, mu riu. Ni. Taimei hei 1947 khou, India independent phang khou, 1949 kum hei. Ni, 49 kum hei, Indian government khou, Indian tuang union bang khou merge sw ta dat kan the. Ni, Manipur state phangmei 1972 khou de thay bam khle nang de. Manipur state hei, state swna phang kamei 1972 khou de. Tiki Zeliangrong makam thu, Haipei Rani kan khou rui, Jadonang khou ri sau te, 1920s khou rui. Ni, Haipei Rani tuang khou zuk khou sau te, 1930 khou rui na 40 phau swlou te. Ni, makamv guang di, alak lung kan de British mei twna. Ni, dai ding the. Kum la twna mei tang he. 1947 khou jail khou rui padarap twmei ganv khou ne, makamv guang di now de. Ni, lungnow kan the. Lungnow kan de, makamv mei guang di lungnow kan ni dai twmei ganv khou. 1966 khou, Indira Gandhi rui na, Prime Minister guang tu rap tu khou memorandum tha gut the. Zeliangrong homeland alak lung kan de twna. Ni, mei ganv khou tei taimei Manipur twna state mak hei de. Mei tuang ti de asei ZUF rui sui bam ma. Taimei ram anu kahi lai. Guang saimei Churachandpur khou aniu ram taw makmei lung bammei lang anu kahi lai. Assam tu, Bengali mei le Assamese mei aniu ram khou lung makmei lam ta aniu sa la de. Ni, Nagaland khou Mokokchung le Zunheboto lam lat sa la de, atuang Peren district lam sa puni. Churachandpur khou pey kasau thau phau, aram de, adi de, aring bam san, atuang identity the, aring bam san, ID bam san, aram the. Ni, guang saimei ta pingna twmei lat tei. Nang pingmei mansei rui na, aniu Zeliangrong United Front ta nang rui na, guang saimei ta pingna, guang saimei rui sa khou e ta kan the twmei tei. Nang the meic gay makmei de. Guang saimei ta pingmei nang the, ping la tiki guang saimei khang nang ramrey riat ta bammei the. De, nang thow rui na nang permission tina guang saimei ramrey riat ta bam tuang. Kotlet le Punringluang ka khou nang tabui ramrey riat ta tuang. Guang saimei rammei. Zauziang tek le. Zauziang tek le nang kum khang kaiphun dai zaeng khou ramrey riat tuang. Guang saimei ram na Zauziang tek. Nang thow cho. Nang thow cho. Guang saimei ram khou nang rui kawmei khang ramrey riat ti bammei nang thow cho. Once again, Makuilongdi khou rui pey kasau thau phau. Peren district khou rui na Haflong. Bubuan Ching phau na Zeliangrongmei ram de. Kawmei khang ramrey riat tamei nang. Thay puni zeng tha. Nang consequence phung puni. Dai o. Guang saimei ta ZUF khat sim pingmei, NSCN-IM kumna. Kuki region mei ZUF khou Kukimei sibai khat sim bammei. Guang saimei ta kazumei. NSCN-IM tu salem yangna sin zeng nai. Dimapur khou guang saimei ta kazu bam ding the. Viral ta bam ding the. Khutun ti Captain Colonel azu guang saimei nai bam ding the. Tangkhulmei ta nang kawmei ta pingmei tu bam khang. Zeng khanai na sini guang saimei rui Ukhrul chaeng khou tamei puanna Ukhrul bus ta kadung kadengna phone phau sutna tamei gunpoint sw khou khou Tangkhulmei tabui lat sa kambo ta pilat. So, Tangkhulmei tabui lat sa kambo. Suriu na. Suriu de. Nang thow tuang permission khou so Zeliangrongmei ram, makamv guang di. Apou, haipou za duan nang rui. Haipei rani rui. Lunglumei ram khou nang guang saimei ta ping la twna. Ramrey nang taw ling ta bammei. Nang thay ta ne. Ramrey ling ta bammei, makamv guang di khou. Zeliangrongmei ram mei puipu guay thaylou o. Na sau na buan guay thay makmei guay, history thay makmei guay thaylou o. Britishmei guangmei ganv khou rui na, haipou za duan nang rui na, takuan tuang, tax ti mak, porter ti mak na, lungc guangmei kandi, apou apey rui na, ngam thu rui, Nagaland thu rui, lungc kaimei, Peren district thu rui lungc pey nganmei, pey kasau thau, pey kasau thau, ling kadatna, khun kadatlouna, Mizoram border tei aram phau the, makamv guang di phau the. Nang tabui zaeng Zauziang tak le kanu kakhou ramrey tau ling ta bam tuang nang. Kungring Luang le Koleng kakhou nang thow ta ramrey tau ling ta ru tu po. Nang ti ke, nang chai thau nu sw bammei. Sian tu ni na. Sian tu ni na. Guang saimei sian tu bammei nang the. Ram zuan tu bammei nang the. Ni, makamv mei guang di nang zuan tu ta bammei nang the de. Part part zuan tu nang nang sw ta bammei. Asei ni nang zuan tu tin de. Kungring Luang le kanei kakhou nang ramrey tau ling bammei ta. Tabui zaeng NSCN-IM rui kai lat nang khou tun tei, sangay lung kai na kung ramrey tau ling tuang chu na si. Makamv guang di khou khou guang saimei ram nai na nang tau ling ta bam tuang chu na. Nang kummei gay khou rui na, makamv kandi, Zeliangrongmei makamv kandi, ZUF rui na inchi khat sin ti ma le twmei de. Nang phey ti ban ti mak ding cho. ZUF, asei ganv ru na ri bam sing ganv chui na ri bam ri sini. Makamv sipai nai twna ding bammei phi hamang cho sei hei. Guang saimei sing, nang nu ta kam tuan gu ngam mak bam tei. ZUF mak tuang khwan e ti, nang Zauziang tak le kanei ka khou guang saimei le na ri patna mi kai thu khusu khulai gay ta nang ta buat kai pa ning the. Asei ZUF ding bam timei paan de guang saimei, makammei na nunc guay Zeliangrong makammei ta baanv kai ping bam ta NSCN-IM ta ping tuang e. ZUF ta ping la nai kari phian nai ti nai twna Semamei le Tangkhulmei rui na Zeliangrongmei ta usit mana Nagamei cham thena dibin dibin bam khou guang saimei usit mak tuang e. Tiki asei thu Zeliangrong United Front nai ti khou rui na guang saimei makam Zeliangrongmei ta ping tuang e twmei khat ti mu mei public guay nu mu rio. Kummei pu lat tei king lat twna mei peyna ta phay ti sui khang nang nung ti sw rio. Mei na lat tei kaba lat thay dek dek pala de, ramrei tauling khang ni kawmei, ramrei tauling khang Zeliangrong United Front daw pui nai sin tan tuangmei makam guang di khou guang saimei ram mai, kamei rui guang saimei ram ti ta bammei na themei na ta kalun thay paromei peyna taw cho kamei taw riat ta bammei. Tabui khang NSCN-IM rui kaina khou tun ramrei tauling bam khang nang NSCN-IM ta support swmei ta sw ta ro, nang zian ni zian ta ro. Nang NSCN-IM ta nang aniu ramrei nge tuang ni the tw bammei khou tabui zaeng. Buning tabui khang Wildlife Sanctuary khang, ha, no objection certificate ti tuang. Zai lat Wildlife Sanctuary khang tabui khang no objection certificate ti tuang. Well exploration khang tabui khang no objection certificate ti tuang. Karam zuan tu bammei thu nang rui zuan tu luang la twna nang tina zuan tumei nang the makammei guang di khou ramrei kai lingmei. Guang saimei ram mai, karamrei mai guang saimei. Refugee de guang saimei makam guang di khou apu apou ta daw kai lat twna asei luang pi muan tha na phau lung bammei tei anei ram e kummei ti tu kathau gan da khou tu twmei thu dim ma. Kaikhun khou guangna nang rui kum makmei la kaikhun khou puipu khou ZUF rui kummei kummei na khat sin kum makmei dekmei la nang sanduak ta bam khou nang thau sw ta pla. Nang guang saimei tei tumei e. Guang saimei tei tu lana NSCN-IM ta kaw kaina guang saimei khang karam timei nang e. Karam makmei pu khang karam ramrei riat loumei nang ti de. Zauziang tak le Kungring Luang ka khou ramrei riat ta bammei tei guang saimei ram khat si ma ZUF kha. ZUF ti inchi khat si man tuang e. Nang tabui khang NSCN-IM ta kaw kai latna nang force kai kaw kai lana guang saimei pu khang ramrei riatna ti tuang. Ni, kumna nang ramrei riat timei nang zau ti. Nang guang la twna nang zaeng sanai zaeng ru kak khou apologize sw, mansei kak khou mansei kuak puni, ra kak khou ra kuak puni. If not, you will bear the consequences. ZUF ta sa kasi di zaeng nam e. Ni, kaumei khang ramrei riat pi zaeng. Kaumei ram makmei tun kaumei khang ramrei riat timei zaeng na. Once again, last khou Peren District, Intangki Wildlife Sanctuary kari kahowmei, kainganmei, Mizoram border pei kasau thaumei kak khou, makam guang di khou guang saimei karam kadi khat si mak e. Makui Luang di khou rui, Bubuan Ching kainganmei Makui Luang di khou rui na Haflong border gutmei asa lu kak khou marmei le guang saimei ram khat si mak e. Kanu refugee de, Britishmei rui na punggut punggut la twna lou lu pla na de, taimei guay rui